Kɛn church. Cä wä cä te ni ni ŋuan tɔŋ mi rɛy liŋ li̱th ni. Jɛ lɔcdä bä kɛ ta̱a̱n la yɛn a comment kɛ jɛ. Kɔ kɔn in la ruac Kuɔth ɛn Facebook cɛn nhɔk lɔŋ dun wee caŋ yiɛn te ni la jiɔŋä cik yiɛn ɛ Facebook. Kɛ go̱r nɛ wee bi ruac Kuɔth bi lat bak bi ɛ Facebook. Cä kulɛ wä gaat dholi ci kɛn yiɛn kä ca la share bä ɛn ruac Kuɔth lat ɛ. So go̱r jɛn wee mi ci ruac Kuɔth mi ci liŋ, bi share ci la lat. Ram mi ci ruac Kuɔth share, cɛ lat mi bum bum da. Kɔ ba wä nɛn a mäthniku diaal. Ba wä guic ɛ kɛn. Amen. Amen. Aŋa nhɔk yɛ bɛ ruac Kuɔth walɛ bɛ share. Kɔ sa yɛ, kɔ sa yɛ, kɔ share yɔ. Bi nɔ yɛ tɛr yɛ. I will bless you. Sa wä jal ner kɛ yɛ yuɔs malä. Yuɔs malä. Tekɛ Nebraska, North America kɛɛliw. Wek sɛ tekɛ time i̱ cukɛ ni muec kɛ ruac Kuɔth kä lanydiɛn kɛɛliw. Mɛnɛ yuɔs Australia, yuɔs Canada. Ner kɛ yɛ kɛ ci kɛn nyuɔr a gua̱a̱r dum kɛ ciöt dum kɛ ciöt Kuɔth. Yes. Amen. Amen. Canɛ dee patit. Caŋä wak raar la lar kɛ ŋuɛn ma wak. Kɔ bä ka̱n, bä ka̱n wak raar kuɛ ta̱a̱n dee bi lor na. Ɛ duɔ̱k. Ikɛn wä pastor banɛ wak raar kuɛ jɛn ba mɔ. Wak raar mɔ. Mani yɛn pa bɛ wak raar i̱ dee wak raar. Hallelujah. Amen. Kɛ dee. Amen. But kɛ wä lat ni ruac Kuɔth ɛn walɛ cɛn ɛ bi lat bɛ wak raar yɛn muktab dan. Ba lat kɛ juɔk mi. Bɛ wak raar tamam. Amen. Amen. Wä selling mɛ nan tɔk kɛ mission mɛ wä na thin. Jɛn la lɔcda mɛ selling, whenever selling kɛ yɛn problem dan jɛn. Muktab kui̱c gua̱a̱r puɔ̱n kɛ. But ci yɛn a ya lɔŋ kɛ cuɔk. An ca lar la bɛ na cuɔk. La wa lɔrɛ. Ɛn ka̱n mi yɔt kä pek mi bäär Jeremiah tɛk kɛ mi go̱o̱rkɛ mi wä kɛ yuɔth raar. What happened? Ɛŋu tuɔɔk? Ca thi̱n kä thilɛ jɛ ber bey kulɛ bä gak. Amen. Amen. Yes. Ma yɛn wiara wiakɛ bia ni kɔn diaal tɛmɛ kä wä nhiam bia jiöl ti na mission, bia la ti na mission ben mun dum. Ben dum mun. Ta department. Ta department. Amen. Hallelujah. Kɛ ji̱ jɛn dɛrɛ ni sialiŋ. Sialiŋ kɛ wa. Ɛ program na wa. Ɛ program na wa. Ɛ duni. Wä kɛ kɔn. Kä ji̱ la rɔ. A nun sa ŋa jiɔ tɔ kɛ dɔl wala. Bapa. You know, kɔn ti sieri, right, kɔ. Right, ama i ca tɔ, ca lɔ la ŋa. You know, bapa. An kor ja ban ma kɛ, ma tɛk ram mi shir rial ka o de ba kwen, bɔ ja ni. A ber jero. Thank you. Ma ga nyin ku lɔ ma. Good luck. Come on, come on. I give Philippians chapter 2, verse 13. Bok Philippi, ciök 2, go̱o̱thä kɔn gam lo̱o̱k. Bi yɛn mi jɔw lun kiɛ jɔw ni bi yɛn liŋ bɔ mäth. Kä cia bä lɛ tuɔɔk kɛ liep warɛgak ni kun. Ciök 2 kä Philippi bäth 12 kɛnɛ 13. Philippi ciök 2 bäth 12 kɛnɛ 13. Riaw ɛ ce̱tkɛ buay rɛy ɣɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛnh kä ce̱tkɛ mi luth yɛn ni ciaŋ mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Mi di̱t ni jɛ kɛ tɛmɛ luɔth ɛ wee mi na̱n kɛ yɛ. La̱t kɛ duɔl, la̱t kɛ duɔl kɛnɛ lath kɛ ɣöö ci ka̱n dun thia̱k. Kɛ ɣöö lät ni kɔk rɛydan kɛ ɣöö bɛ kɔn muec kɛ luaŋ mi go̱o̱r yɛn ɛ luɔt kä mi bi luɔt ɛ jaat tɛth. Lat ɛ ŋɔak diaal kɛ ɛ thil nɔm nɔm kiɛ kɔk. Kɛ ɣöö bi yɛn thil bɛɛr kä bia thil duer la gaat kɔn thil gɔ̱r ti diaw ci kɛ kuäl rɛy ɣɔaa. Rɛy wi̱c mi jiääk ɛ wän bä nɛmɛ mɛ thil Kuoth ɛ. Kɛ ka̱pdan kɛ rɛy tëëkɛ bum ɛn bä rɔ liak. Kɛ cäŋ Kritho kɛ ɣöö ka riŋ baaŋ kiɛ ka̱n tetdä la̱thä kän a baŋ. Ɛ cäŋ bä riɛm ni thöpä la muc bi wuɔ̱ɔ̱c ɛ wi̱i̱ mucni ŋäthädun. Ɛn gɔaa luɔtdä kɛ tɛ̈th luɔtdä ni ciaŋdɛ yɛ kɛɛl. Mɛni yɛn bä a lo̱ckun gɔaa kɛ kɛ tɛth kɛ ɣä kɛɛl. Thank you. Okay. Hallelujah. Amen. Gɔaa lɔ, a la rɔy Kuɔth ɛn walɛ. Yɛ wä jɛ cäŋ cä lat a bär kiɛ cä lat a ciak. Kɛ pa̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in di liŋ ni jɛ. Ci lɔt ɛ tɛth kɛ ben dun in yɔs diaal. Ɛn tɛkɛ ti ŋuan ti dee lat, duŋ ɣän bäkɛ lat rɛy palä. Bäkɛ lat rɛy palä, ka mɛ dak kɔn ɛ Kuoth kɛ kui̱ program ni mɛ. Kä nɔmɔ go̱r ni jɛ banɛ lat kɛ wee cäŋ ruac kɔn. Ɛn ɣöö kɛ kɔn ki jiäk kɔn ci jɛ la solution ni wä banɛ no̱o̱ŋ nhiam kɔ la go̱o̱ny. Yes. Ni kui̱ pal. Kɔn ruac kɔn kɛ ɣöö jɔc ni rɛy ri̱cä in ca i̱ cɔl. Jɔc ni rɛy ri̱cädu. Ɛ jɛ ruac kɔn thi̱n. Rɛy ri̱cä min ca i̱ dap thi̱n go̱o̱rɛ jɛ bi jɔɔc. Nɛnɛ jɛ Kuoth cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cak cɛ moc kɛ tääk kɛ thi̱n ti nɛ̈k kɛ. Cɛ moc kɛ cäŋ mi la ruac naath kɛ kui̱. Ka ŋui̱ cäŋ la bä nɔm. Ka cɛ la bä nɔm. Ni cäŋ la thil ba ka cäŋ jaa ni ci kɔc ben. Kɛ cäŋ ci Kuoth ɛ cak. Kä cɛ moc kɛ buɔ̱m. Tekädɛ mi cak ley tin kɔŋ kɛ ɣɔɔ bikɛ ruac kɛ kui̱. Te pay thi̱n, a jɔc kɛ wäär, te kuɛl naŋ thi̱n, te bäär thi̱n, te ŋuak diaal tekɛ ciööt ti cäŋ tha̱a̱ŋkiɛn. An kɛ nɛn walɛ tekɛ thi̱n. Kɛn kɛ diaal tɔ ci Kuoth kɛ cak. Min ɣöö ram in cɛ ka̱m ciöt in di̱t ni jɛn kä tin diaal in cɛ cak raan. Raan. Larɛ raan. Raan. Bä ŋiɛc kɛ a kɛ yiu. Ok. A kɛ yiu ni ruac kɔ. Raan. Raan. Larɛ ɣä raan. Ɛ ɣä raan. Ɛ ji̱ raan. Ɛ ji̱ raan. Ciar mɔ ilan. A la raan, ciöt mi cɔal raan. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ciöt mi ci Kuoth ala wi̱i̱ ti diaal, ɛ jɛn ɛ jak Lucifer kɛ ɣöö bɛ tekɛ tiɛɛl kä jɛ. Bɛ yuɔɔk ŋa̱c in ji̱ gua̱n tɛ̈r, nyier ɛ ji̱ kä kui̱ kä nhɔk jɛ. Kɛ gua̱n jiäkni nhɔk kɔn ɛ kä lät kɛ. Ji̱n in nhɔk gua̱n jiäkni tɛ nɛ ŋuan la kueth gua̱n jiäkni kä lät kɛ lät gua̱n jiäkni. Kui̱dɛ kueth ŋu kä mar yɛn. Ala ɛn wä bi raan jɔɔc rɛy ri̱c jɛ min te thi̱n. Tëëkɛ tuk mi di ben thi̱n. Karabä duël. Cɛ buɔy bak rɛy duëlu tëëkɛ thar ma ben thi̱n. Ma ca ŋuɔ̱k thaarɛ ci thil karabä. Amäni sut di kuɔc ji̱ raan di jɔɔc rɛy ri̱c jɛ du luɔt ɣöö bi yi̱n te connection kɛ tuk. Ɣän raan tëëkɛ tuk. Mi kui̱ tukdu ŋäcni däru kä kui̱ thuɔ̱kdu. Lɛ rɔ ti problem. Hallelujah. Amen. Mɛ an tëë dee mɛ an jiö ciɛ ji̱ raan dee wä raan kɔ ŋäcni däru ŋäcni ta̱a̱ tëë ti ma. Ba tuk i̱ thɔn kui̱ jɛ nɛ ŋuak wee thi̱n bä kui̱. Ŋuɛn ti ŋuan a kui̱ kɛn ŋuak wee. Jäl ɛ nɛy a walking mɔ. They don't know where they are going. Mi ci ran thin nɛ ɛŋu bi lat a thar. A thar. Okay, thar. Thar gar thar. Kɛ dee la thar. Kɔ jɛn kui̱ a gua̱a̱th in wee thin. Jɛn thilɛ plan mɛ kam raa di jek zero zero thilɛ plan. Mi ci wee ciek jɛ di jek thilɛ plan mi ci gua̱a̱r piny rɛy tekɛ dee bɛ lat kɛ dee. Bak cäŋ cɛ dee cäŋ bak cäŋ cɛ dee cäŋ. Raan ɛ jɛn ciek kɛnɛ wut kä raan jɛn puɔ̱nydɛ bi yi jɔɔc. Bi jɔɔc kɛ gua̱a̱du. Cäŋ kulɛ jɔɔc ni ji̱n. Rɛy nɛ naŋ jɔk kɛnɛ ŋuan. Go̱rɛ jɛ bi jɔɔc kä jɔɔc du.